Leihum mun tikim a um mi Ngawnmi u le naute, damte'n heng a u cim, damte'n heng tuk in i lai pen muansannak tampi nei ung hi. Tuni a May ni 1 ni, 2026 ah, 2023 Chin Star pengpuai bawlnak ah demdunnak ah pakhatnak a la suak theitu winner, naunu singer Vanmalnei tuah thudotdunnak, interviewnak nei tuk ung a ma. Na umnak u tek pen ngaiten tuk in lai pen mu sawm bet nuam ung hi. Ma hi ta leh Malaysia ah Pathian in lamhuai a, nau Vanmalnei, nangmah tuah tawkdun thei, lungdam huai zet, tawkdun thei hun caan chom no sungah demlaino interviewnak nei nuam ung maw. Na hehpihnak tuah a, na background demlaino son thei ni cim. A masa bel in tutum ah Malaysia um mi Ngawn Minister te huma interview a neihpihnak huma tampi lungdamnak nei ing ti mi a masa in lungdam thu son nuam ing. Kei ka min chu Mai Vanmalnei a ma, deihsam in Neinei tin sam thei hi. Macingten ka khua chu Falam peng Khawpual khua hi in, ka pa min chu Pa Van Uk Thang a ma, ka nu min chu Nu Lal Than Mawi hi. Unau pali um ung a ma, kei hi nau ta bel ing hi. Wow. Deihsam a Neinei ti sam thei bok maw? Mate Nu Nei, Nu Van. Nu Van ti vang sam thei bok maw? Lungdam huai zet e. Mate le a panihnak ah Pathian lamhuainak hangah Malaysia ah heng ci a ma. Hi Malaysia ah hi nop ti a cim, za ti u tu in ei, lu ni mu, a sit a dai maw, living standard pawlte hi i tang a mu kam, nop sa a cim maw? Nop zet a tu Malaysia ka hen hi a vei khatnak a ma, ka ngaihsutnak sangin nop saw. A san chu ei ta ko tete le Malaysia ah vangin ei mu Ngawn mi mino tampi, keima mino pi tampi mu ing a ma, ka ngam lum zet. Ma pe kei hi ngawl in, hi lai Malaysia um mi Ngawn Minister a nei sun uh miten mun na tang ah hawhpih in, zoh tuk tampi te zohpih hawi maw, macingten boruak a dadang te vang hi khansa ngah ing a ma, a huma hei ta hen lungdamnak tampi nei ing a ma, nop zet tik ing hi. Lungdam huai zet maw. Malaysia um Ngawn mi u le naute, i tang bang a ngaihsak dun a um mi sung lawi zet hi. Tu hi winner na ngah cing pen tuni tian ah hin, na suah pe pan maw. Na talented mi lasa lam ahi tak chu, la ai zuang ngan in, la ai zuang na ngat sung pen audio studio ah me, MP4 ah la ai zuang suah to kam ti mi, hehpihnak no tuah in son thei a ni cim. La hi cing ruk phuai ing a ma, ma mi cing ruk sung pe hin la cing thum hi studio ah suah zo ing hi. Macingten a tu hi la hi a veng hawng in kom ahi te le chu la cing 23 hi suah zo ing hi. Wow. Bai ma si maw. Nangma kum tuah, kum naupang no lai na ve cin, hi tang bang a la lam ah, nangma ua ta na huma, tang bang a la tampi na suah thei pawlte mu ten, thaza ngah zet ung, Ngawn mi khangno te vang ei mu talent tek tek ah khi, tei mak suah in, ka lusuan ten tuk vang, hi singer Vanmalnei hi background no zo a, thaza la ten mak nung maw. Ma sung pe, la na sak pawl dek hi ngai li ung a ma, love song me, itnak la, a te kuai la ti no te ngaih tuk hi um ma a ma, love song la hi sa ma a ma, gospel thim ngeh sa ci a ma, love song la sa hi i tang a mu kam, sual maw, sual ma ko, mi dang te sual, love song la sa chu hawvang mi ma hi ti khi ti haw ma, nangman i tang bang a, nangmah pakhat personal a mi na i tang mu kam ti mi hehpihnak tuah in na muhnak son thei a ni cim. A Laimi uh a tam saw hin love song ti a thei bek uh te hin leihum mi te, Christian mi te sak tuk ngawl mi le, Christian Pathian um tu ing hi ti a ti tu te chun sak tuk ngawl in a ngai hung hi. A na ven na mihing te hin, Pathian chu itnak Pathian a ma, mihing te vang hin itdunnak, itnak ti mi tuah hin khen thei ma ung hi. Ma bang kek bok in nu le pa itnak, a cingten ngol cham itnak hei ta hen, khanglai tangval itnak hei ta hen, ma ti bang itnak te tuah hi a khen dun thei ngawl mi hi ung a ma, ma hang in love song, love song ti ti te hi phun ni in mu thei ung e me, itdunnak la ti mi le, te kuai la tin. Te kuai la, mami itdunnak la maw? Mami pani hi mu thei ung ama. Mami love song te a ti uh te hin love song a sak uh chu pakhat le pakhat itdunnak, a hlat dunnak uh ahi hangin, sual zet in mu maing. Sual zet ma maw? Itnak la maw? Sual zet in mu mai. A ven te kuai la so hi chu. Zun ngaih la maw? Zun ngaih la so hi chu. Ei mu thinlung sung tiang a thinlung thek tik thei me. Te kuai la te bang a sak tam uh ten, ei ti ti tuk he ngaihsut tuk ngawl ngai sung me. A tui lun tuk ngawl, thil ngaihsut tuk ngawl mite ngai sungin, a chang tuk ngawl mite bang chang kha pang te hei, mah bang haksatnak te bang he um thei ahi hangin, love song ti ti te hin itdunnak la te bang te hi chu sual zet a mu ma na veng, zun ngaihnak la te bang te hi chu um tu mihing pakhat chun sa ngawl an chun pha hi tin ngai sung hi. Wow. Ok, ok. Mah lo lui e. I tunnak la chu sak chu lemchang ama, a Te Kuai Zun Ngaih ti bang a, a chian deuh maw? Hi pawl te hi, oh, Christian miten suai zet a sak tuk ngawl hi, Ngawn miphun pe a neih sun uh, singer Nau Van Mal Nei hi advice a piak mi hi, mah hi tak. Thu na sannak uh mah tampi lungdamnak nei ung maw. Mah ta le a pathumnak ah chu tukum sung ah maw. Tukum sung ah a hih bawl tengteng en tin na tumta mi. Mailam hun chan saupi sa kha hi ngawl a me, tukum sung ah hin i hih bawl tengteng en nap ing ko tin na tumta mi no, sonsuak thei a ni chim. Lasak hi Pathian in challenge a piak mi pakhat ama, mami hum tawnin tukum hi CBANA te sponsor nakin, Yangon a um mi GMI ti mi music tawng a in music tawng kai tukin tupta nak nei hi. Aw, mah ngai, lungdam huai zet ei. CBANA hi i lai kohran ko hehpihnak tua in son thei ni chim. US a um mi ei maw Falam. Pawl maw? Falam Baptist kohran hempeuh kum khawm ahi mi. Aw, mah ngai, mah ngai. Lungdam huai zet ei. Mah ti, cawmdawl tu tuk Pathian in lamhuai pepel a, Pathian in hlawhtinnak tukum sung lo ri ah na tumta mi, kal suan suak thei tukin Pathian in damchahnak tuah, Pathian in lamhuai ta hen maw. Mah ei, lungdam huai zet ei. Mah pen, hi music tawng kai tukin sung phet chet chia in na big dream ber na yi man chiat ngeng ber mi mailam cha tukin, i tumta bel a hi music tawng kai tukin sung phet chet chia in hun le chan te pia in ngai sung kam ti mi hehpihnak no tuah in, son thei ni chim. Lasak hi Pathian in keima talent piak mi ahi zo bang bawkin. Mah ei. Mami talent a piak mi hi, music tawng kai in mailam ah vocal siam ah vocal mite vocal hilh sawng tu hi tuk hi keima tupta bel mi hi. Oh, wow, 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 mah tak chu. Lungdam huai zet ei, mah tina. Miphun Ngawn, miphun tei cha tuk vang tampi na chelh hei ti ten music lamah support thei tuk tin muannak tampi nei ung. Mah hi ta le pakhat ah hin a Ngawn miphun uh te hi music lamah hi pumchawmnak tuk ngai tak deuh ma ti hi thu hi a heng le leng mi hi ama, nangma bulpak mi na hin music lam le instrument lamah hin, musician lamah hi pumchawmnak tak a maw ti mi khi khangnote, nangma bulpak a min me, thazang piaknak no nei thei a ni chim. Tulai chu media san ahi bang bawkin, mami media hi a mang thiam uh ta le ei mu vang hi hlawknak ngah bawk hong ei me, mah bang he bawkin. He, mah he. Media san ahi bang bawkin music ei mu watana a nei sun uh mite, piano tum in, piano tum nap zet mi hei um tuk hong me. Piano tum nap zet mi hei um tuk hong, lasa nap zet mi hei um tuk hong. Chingten, guitar, drum ti bang lamah vang, ei mu watana hi bang be tuk mai me, mami Pathian in watana ei mu talent a piak mite hi mangin, mailamah a zuam sisi nu ahi ta le chu pumchawmnak in tak hi ti mi hi keima muhnak hi. Wow, mah ta le singer Nau Van Mal Nei hi a min mi hi pha lo lo maw. Ei mu watana tek hi thei chel nung in a, music lamah hi ta hen, pingya yi lamah a thui thui ei mu watana no khi man ngah a, mami watana a khi nasia tak a tha pe dun tuk. Mah a music lam watana in, a watana music in pumchawm thei hi ti hi, Nau Van Mal Nei hi a muhsuah mi ahi tak, Ngawn mi khangnote a watana uh man ngah in, a watana uh ah khi a hun chan pe in, zu tut chih lo li in, kal a suan thei uh nak tuk vang hi tawng un pen thazang pe bet nuam ing maw. Kei vang a chang ka ngah nai no a, pakhat no dong hi nang maw. A miphun huap a, i lai bang lai heng mi a miphun uh tei cha, hanthon nak no maw, deihsak nak no, kam khat hawng sonsak o ti in ai bel ko na chah tuk a miphun uh cha. Tam chah chiam cho tuk hei nei chuang mang ama, tulai a ka thinlung sunga um zat mi chu ei ko ti te le, a chep pani in son nuam ing he, ma mi chu a chep pakhat nak a, na khelh thei ngawl mi na hi nak ti mi hi tuk ama, a pani nak a, na khelh thei mi na hi nak ti mi khawng sim pani mang in, thu chah dem lai no son nuam bok ing he. A pakhat nak a, na khelh thei ngawl mi na hi nak chu ei ko ti te le, nu i pum sung pen a suah uh pe pat in, nu le pa te in, nu in thisan nai luang in ei muh te hi hing ama, ma mi a hin nu te hin, nu le pa ten ei muh a hin suah uh te hin, a nu le pa uh te hi a lian uh hei te le chu, ei muh vang, ei muh deh zuam nak kul ngawl a lian bok hung em e. Ei muh deh le phat nak khang hi ngawl le na, ei muh deh le zuam nak khang hi ngawl le na, lian bok hung he. Mana ven nu le pa zawng bok ahi te le chu, ei muh zuam ngawl nak khang hi ngawl a mi zawng in chang bok hung em e. Ma bang kek bok in, a nu le pa uh hi Ngawn mi ahi te le chu, ei muh vang hi Ngawn mi hi na hi hung he. Tusun hun chana a Ngawn khang Ngawn ka khangno pite laka ka son nuam bel mi chu, na Ngawn hi nak zahpih tu hi chim maw, na Ngawn hi nak khangto sisem tuk a zuampih tu hi chim ti mi hi a masa bel in thudot nak nei nuam ing he. Ngawn mi na hi nak na zahpih ahi te zong in, mi te, miphun dang te laka Ngawn mi mang hi tin nangmah le nangmah na mikset tu na hi te zong in, Ngawn mi hing hi ti mi a thei chiang bel tu chu nangmah leng hi chim maw, ma hang in a Ngawn miphun hi nak uh hi zahpih ngawl in mai lama a Ngawn miphun uh zahpih tu hi sawng ngawl in, a Ngawn miphun uh hi mai lama ei tin khangto sisem in, mi te zotsak nak khuk sung pen ei tin luat suak thei tung ko ti mi ngaihsut nak tua in, mai lama kalsuan suak le hung ti mi a Ngawn khangno pih uh te laka khin hehpih kun nuam ing he. Ma ching ten a chep pani nak a, a khelh thei uh mi a din a hi nak uh ti mi thu tua seng dawn in dem lai son le nuam bok ing ma. Tusun hun chana a ngam buai rok uh phat ngawl nak hang in mun dang ngam dang a um Malaysia a hei ta hen, Ngawn khangno mihing tampi heng hong em e, ma hun chana ei ti ti tuk hang. Tu dinmun a hen uh mi hi lungkim hung maw, tusun hun chana a dinmun uh hi lungkim hung maw. Ma hi te le, ma hi ma te le mi te zotsak mi dinmun a ding hung maw, ma hi ma te le mi te upat mi dinmun a ding hung ko ti mi hi masa bel a ei muh le ei muh check dun tuk in sawm nuam ing he. Ma hang in, tu dinmun a din uh mi hi nu le pai sung pe a suah uh pe pat chu a hi nak uh chu khel thei ma hung em e, ma na ven tusun dinmun a a din uh mi hi khel thei hung hi. Ei ta ko ti te le, mai lama a zuam uh ahi te le, a nunchan uh Pathian deih dan bang no in a nung uh ahi te le, Pathian vang in a nun uh khai sang tung ama, Pathian vang in a tup ta uh mi te hlawh ting tik in mai lama hin ei muh deih ta mak ngawl in a kulsam dan uh bang in Pathian vang in lam hoi tuk mi hi ti hi. Keima muh nak hi ma, ma mi a chep pani no hi ka son thei sun hi na lungdam zet ing. Lungdam huai nga ngai e, tuni hi a thupi zet mi thil pani na son hi a miphun uh cha khantoh nak tuk tin muang ing hi. Tua chun ei muh pu le pa te in le ei tua, ka dot nak no um a. An chang, maw, an chang na theih mi panga hong sonsak thei ni chim ai an chang ti hong te thei kong. An chang, chang chang maw. Chang chang. Vainim. Vainim. Beli. Beli. Phiang. Phiang. Bengau. Bengau, behang ti te chu a phuphun um ama be ti chu tawk zo em e, ma siang le. Aw, bengau behang ti tel ngaw la, ma. Aw, ngachang. Aw, ma ngai. Lungdam huai nga ngai me. Tulai khangthakte mi khangto zet hung a a pu le pa ten i ei a khangto hum ti te khi phawk ngil hung e me. Ma hang a hi note vang hi. Hei tuk thupi, mi khua le ngam heng a chik le chak te, a uk a ei uh te, a pu le pa ten i ei a khangto heng ti note hi ngai sung a lungmu neih tuk hi, thupi zet thil na hi hi. Kei a miphun uh sung pe, zo te tak tuni kei mu Malaysia um minister te thudot note na phisak hang lungdam zet ung maw. Mailam ah vang Malaysia ah tawk dun leh tawk hung tih nak, tih mi muangsan nak vang tampi nei ung, lungdam zet hung hi. Keima vang iti bangin na deihsak nak uh te chawin interview a nei pi tu Malaysia um mi minister te huma tampi lungdam nak nei hi ti mi son nuam bok ing, lungdam.